Waama diggoona beetote shuchet Kafi Televizhiine dabbechina'ot, Kafi Televizhiinoche goorosh qannitaane nawun yecha giddet. Haane nawuna tokki Tsiyoon Taaddele ago geddemtaane ciirosh beddattosh dabbeemoch hoogiyoona taalliyo. Haane nawaanno beshemmona. Ikkaballa abba shirtena toye hach kuxe yagit shekkechochi yebene shaddiye baaro tunet mashqaro qeeci hinnoona baarete. Eb shafron quye shiijjeroch beshiyoch andi beet shiijjerochi heeno hoogeto tuno gettete. Taamiraat Hayilich daakko beete. Ebi baaroch danoona yibbaaton geddit andirach dubbiye inde qeejjechino doono Ayyele Angelli Shekkachi yebene shaddiye mashqare baaron qoce yiiphon quyet hinnoona waam shiijjeroch beshiyo andi beet shiijjero waane quyemmo tunon gettitone. Shekki guude inde qeejjechino doono Abbebe Maam boqo doona guudo meeti yeeyena'o uummi beetona UNESCOch kobereet Shekki shaahe biosphere dane kitaamito bi tunono tiijjitone. Shekki qoce qeejje koco meetinatina'on batte ibiyagon tiijjichi. Shadde taato waati hach wochinnoon shuunooch bi gimona guudo shadde womoon biriton. Shekkachi shiishe yebene shaddiye mashqare baaro kaareto shune beetona ikkittinoyich ooge beet baaro bi tunono digenitone. Shekkachi qoce qeejje koco mikirechoche kotti daqqi daqqona beet kocena'ona natinatona gawaateet shuunena'o boono qoppe beeto ebommono kuppe daachon koberitina'o wojje beetona gubbi echeto boye beet ooge baaro bi tunono gettitone. Woraafe qoco turizimona isporte beere wulleno doono Fentawun Bilaat bobeshi wochoona Shekkachi shiishe yebene shaddiye mashqare baaro woraafochi dane beet indinde qoce baarena'oche ikko bi tunono biritone. Baaro maccena'ochi yeshoona ikkittinon kuphiyoch ooge henecho tunono tiijjitone. Hille qeejje iraashittinona ibaariye kilaastere ibaariyechinona doye beere wulleno doono Almayo Zawud boqo doona ikkittinon dabbiyoch kuphe qocoon hallo qaawummo tunono malletetone. Eb qoco uumiye shiijjeroch bi beshemmoch kitaamite shiijjerena'o koonjo immi shuunona ibaariyo ikonomina poletike gaacoch bi hechemmoch tuniyo qaawihe itone. Shekkachi shiishe yebene shaddiye mashqare baaro 17nne Shekkachi tachi qeejjochina gaacoch hechem woraabbena'o giddeta macco shuunoch bi hech yemmoch shalligichona pirogiraamo tooccite. Kafi guude ooge nalle beerena'ochi 2017 maarenatti nallittine shuune kottiye mishiraache pirogiraame goge boye xoobo Boongi katamocha giite. Eb xooboch besheton qoppoona dabbim shuune yamoon toociyoch kaatton bekkeem xootte yaabe bo'e toommoch haricho ichete. Habtaam Wolde Sillaasech daakko beete. Nallecho barit qannoon gedire bi giddemoch, ta beeti deshi nallechina'on deggi be shuunechina'o, xootte shafira quyecho beete, kobere kuxo shunayote, meeti shunayon, beeti qoodoch are meeti shunayo qannire, shuunoon waa beeti kossayoon, woy maccoon, waa beet maccoon, haabti bi akki demmo gaata, shiichi qannoch giti pirogiraamo ni hanaati pirogiraamo. Ebi afdo yaane hinnona ini 2016 maarenatti nalle shuunonno toocceti yoochi goroochi, ke gutte aganoch beddimmi kashe goroima ubbe nallechino kashe goroochi boono yagito. Andilla kashe noochichete kashe goroon ciichaqa Yeri diggo noochimi gata yaachi deco 21che koderesh kelli 21 gotone. 2017 maarenatti andire natti shuunoni doomochi laqanniton. Anachi kelliyo 2017 maare natoch. Kaf guude nalle beerena'ochi 2016 maarenatti yoochi kashon na bootu na tana gutta aganon shuunon kashona yagiqa beqqana kelli 21 2017 maarenato shuunon kotoch hanach yachaqqana nallechina'o tuna beeta shuunayena'o, guude folise yaabechina noona tokki shuuna beet shuune kuxe noona tokki kana mishrache xoobo geddane nu shuurara beeto. Shiichiqi digeno yechiqi qaabet moon qanni shoono shuunon koto qaabet godoche binte moti motunira nalle kexona xoobo qanna ubbe shuunachino tuna beeta nallechino qanni qanachi goge shallikon qode qandi injeto ne kexone. Landinich shuune beeto nalle shuuno beegamana, meeti shuunune nallo gette balli sheqqonno gemmona hukke moosho beete, hukke mooshoche wotta, bari bari hukkena'o geta gette beena'o shaaheyocha ni gidde beena'o asho wuxona ishetina'o bogona ishetina'o gabeeci hoona, ikkonomina ishitina'o, federale mooshina meetina'o beetete. Yarero no ammono eboomon andilla yarero beete, kaamo beete, osheto beete, meetina'on. Beeggimona bi shaahi shaahoona, eppona, shitteti nallon imoche qannonno geddeto. Ebi hoona 2016 maarena tooba Kaf guude ooge nalle beerena'ochi daacho, gaawa daacho, haciti daacho, ne noreebato. Haciti daacho noreeba beegata, woraafe daqqona, wojjon deebato noone. Wojjon noreeba beegata, chikkiqa toonone. Gaawa daachon dech xephoch beddahena. Beeti nallechina'o wulli haciti daacho boono shuuna shuunona. Ini beeto guude ooge nalle beerona bi kaattona wotta bi shuuna beete shuunena'on gaawa daachot bi kobaritocheti yitona wojjo deebatonon. Eb gaawa ne reebat wojjena'on wotta gaawa daachena'on dabbiq hamoch. And nooch amo qaawiye beeti kaatton yechaqqana, gutto maara shirta maarenate. Maarena shuunon kotoch. Shiichona, gooqe ihaatiyon qaawiye beet kaatto yechaqqa. Kasha tasheena'ona wotta shuunooch boono geemoommoch. Misraache programo gedo qaawiye beet kaattona. Anach ebichi kaattona yechaqqana, xoobo qanna'e ihaate toommoche no beeto. Bulliyona konjo maqaa bettuno archaye, tuneballi gabeeci hoona yesheton. Betele public interest on yeshet moosheena'on, wena taatona maccona konjii beet moosheena'on, beshiti konjo imona, qamne taajjon imona, shitteti maaco immi'ina, beeti uumi shuuno bishaadde mona, bare bare gallame qeeji irteena'o aallemmoch, nallee bero bu'aan beeti qoodon bikechemmoch, ebina shiicha qanniton. Tataqellone yaw, illa taatona maccona wullit nooni nooch bi immito macce gaacoochi bare gaaco aallone. Taato nooch bi immi beeti gaaco beete. No wottano rabaati gaaco, aroon madaxxanni no geto qajjitenolla no hakkitotton. Noochi no ariitotton. Bare no dok dhiiba eriresh gaacemo noochi wuttone. Ebicho no qelli qannono shiichi qanniton yo nel noochi met kashe gooroch. Hin wabe natooch amsha'on aabicho amee hinnona gaacon imbote shere ariyono tuneba. Iberici ni gaacon bedo tun resh taate gaacon moch. Macco echa bedi maccechi echon xishi diga yeqqi betale ibericine echon getone. Macco no ambu abeeto bare mot no yaabeeta ibericine echon binde biito. Ebi ibericine echon tatuna wochooch. Amo mi wochon imbote immona taqellono qannito taane. Shemmo illa no doyti noochi doye iqomana no shemmetomona. Illa noochi yer mita yomona wotta maccoch gaacoochi taqellon qannito taane. Gutto maara shabaatta maarennaton yaw shuune gaawatoch yichi no deebat gaawate aaci tonku aaci tidaachenon quyabesh beshat daacho deeboch nooch qaayo beeti kikkatolle no doommoch yibbaata no beeto. Goppiye masho bekkeebe xaa'eena'on baari maccoch digene yechiyona wushe toommoch konjo immi shuuno qaammo tunon Bongi kateme qeejjo arichite. Kateme qeejje iiwe koore kexo goppiye mashe wushiyona dabbe toommoch boye xoobon giddite. Bongi kateme qeejje taate dane mooshoche danet qihoch Mihret Maame. Goppiye biiyo wuxi beeto tunon ubbiyona digenona kashon wodiyoch mandiyo qaawiyaach it doono Asmaami ebiyaaf kottet goppiye biiye mashe moodere shuunon daacho beeto tunona mashe moosho maccoch tate qihon shakkiyona aahenon baariyona iibaare shuuno qaawihe itone. Kateme qeejjona Shatti kollejona yuniversiti qaxano konjo imo qaabetone it kantibeno. Biiyoch bekkeebeet kitaamitenon baariyona doyet kaattona ubbiyona mooderoch keyona shuuno qaammo tunon arichitone. Moodere shuuno paartina yaabeebeeto tunon gettit doono Asmaami shuurarikkono ciinnim kuxino qoodiyemmocho giit shuunona yaabechona qoppechona iibaariyona ubbe qaxanocha maccon iibaariyona daate shuuno shuunona cochi kashon wodiyo hakkehe itone. Bongi kateme qeejje iiwe koore kechi wulleno doono Alemu Birhane ihaate sanadon giddita gaaminona ihaate uggite. Goppiye biiyo aafona bekkiyaani plasmodiyemo getteebeet kashingixona waabeetona goppiye biiye shuuriyeena'on kettona maggona getona gutta qoodeebeetinone itone. Goppiye shunne wushona dabbona macco iibaariyona digene yechiyon ciinnimmona digene yechiyon dicciimmona goppiye biiye dabbechinon indittinona dabbechinochi indinde mooyina'o tunon gettitone. Iiwe moosho ikke ashi moosho tuniyaanon ubbe ashi moosho tunon tiijji xoobe qoodiyechino ubbe kitaamitoch beet hoteeleena'o gondechon woye guudon wokkiye qanna beet shappeena'on beqqim kuxino dabbo gedo qaammo tunon tiijjitete. Taatechona taatecho tuniyaani goreena'on goppiye biiye masheenon wushiyoch goreena'och boono yame kaattoch kotiyona shuuno qaammo tunon tiijjona. Cappona barbare uumiyona gofeena'och iichet oppeena'on taato konjo gedona bitachemmocho echetete. Qanna'e kexona iiwe koore kexo iibaariyona shuuno qaammo tunon biriyona goppiye biiyon wushoch ooge heeno beeto tunon qanna'e kexo konjo immemmocho echet qoodiyechina'o atte qoodocheena'o iiwe kistishineena'och kishoch atto beyeemmoch tunemmo gaata immi shalligoono tiijjitete. Guudoche goppiye biiyoch bekkeebeet kitaamiteena'oche ikko Bongi katemo tunon tiijjit Bongi kateme qeejje Bilxiginne paarti koore kechi politikona iqqiyoomiye gatte wulleeno doono Habtaamu Areggi yaabecho maccon qoodiyochena konjo geddi shuuno qaammo tunon tiijjitone. Politikoono tuneba aabi gattonona daachicho tuniyoch shiichona ashi kashe wodiye shuuno shiiche shuuno tuno qaawihe iti doono Habtaam digene yechi shuuno konjo gedo qaam mooshoche ikkona indoonane itone. Ciirocheno xooboche tiit shalligeenoch bedaa wocho icheta xoobo tooccite. Maanjemichi aafeena otoommoch ichet konjoona maccoon gaachicho tuniye bi hakkon Cat dubbiye goyo kitaamite quyoona iibaare mooshe koore kexo arichite. Dubbiyoch 236 hektaroye dambe tunem budo ebina uumiyo hakketo tunono koore kexo malletete. Dubbe taate dane mooshe koore kexoche danet qiho dabbimmo giddeemmone. Aafech maayeena'ona macce kuxon gaachicho tuniyoch yaron qannayoche kotti barbare qoppech degena ogi beeto tunon Cat dubbe inde qeejjechino doono Mebratu Mashashi biritone. Dubbiyoch goye gattona wodde shuuneena'o shuunee beeto tunon tiijjichi macceena'ochi ikonomi dicciyoch beemi aaxxon kettiyoch maanjemichi aafe yeeyo ooge heenicho tunono biritone. Dubbiye goyo kitaamite quyoona iibaare shuune koore kechi kereeno doono Taariku Baajuri boqodona 2016/17 yeeye gooroch maanjem aafech maayeena'ochi yare qannayona kema kemona gaawe daacho kobereto tunono biritone. Dubbiyoch ubbe xuggoch 286 hektaare showoch avokado, muuzo, buno, macca fittoona shaahem yeyena'o bechiyo hakketo tunono doono Taariki arichitone. 17,773 kuntaale avokado, 77 toone kororimoona 500 toone bune yeeyo sheerech giixechina'ona daggi gabiyoch giddiyo hakkeyono malletetone. Macce kuxo yeeyo shagaani aafech maayena'on gabiyoch giddiyo qaawiyaano tunon digenona yeeyena'on heeto qaawimmo tunono shalligichitone. Daqqi daqqoona beet paarti koceena'on kuphiyoona taatoona paarti shuuneena'on daachicho tuniyo qaawimmo tunon Canni dubbiye Bilxiginne paarti koore kexo shalligichite. Koore kexo 2016 maareenatti paarti shuune gawaate qoppoona 2017 maareenatti yame toommoch iyaatiyoon geddite. Dubbe taate dane mooshe koore kexoche danet qihoch Saamu'eel Qucciti. Ihaatiye xoobon ibbaatona qechit Canni dubbiye inde qeejjechinona Bilxiginne paarti koore kechi kicechino doono Terrefe Gebre Maariyami beshet baajete natoch iritena'on gogoona biishona gaawe daachena'o koberetina'o tunon gettichi waammoch kuphita boono dabbiyemmoch shalligichitone. Dubbiye Bilxiginne paarti koore kechi wulleenona taate inde ceekkechino doono Temesgen Alamay boo qoodona ihaatiye xoobo gallaame shuunena'on kuphiyona bekket shappena'on tachoch ooge heenecho tunon gettitone. Beshet baajete nato federaaloche tii xuggoch beddaahe showe kittinona mana manittinon xiishiyoch gallaame shuunena'o gawaateti nato tunon doono Temesgeni tiijjitone. Ebi ihaatiye xoobocha 2016 maareenatti riporto koce gattona, 2017 maareenatti yame riporto wotta politikona macce daniye gattona, ebommono inspekshinona shuriye komishine gattona ibaariyona giddeta ihaatiyo giite. Ciirocheno beshet baajete natoch paarti gawaatona gaawe daacho koberit xuggoona sektere xeppe kocena'och arichiyona kuphiye woraqato icheta ihaatiyo tooccite. Bune xuruttinon quyoona daggi gabiyoch giddiyoch gattoch beet ciinnim kuxina'o koonjo immi shuuno qaammo tuno gettete. Geeshi dubbe goyo kitaamite quyoona iibaare shuune koore kexo bune xuruttine dabbe iibaarech gibra hayilona tookki xoobon geddite. Dubbe taate dane mooshe koore kexoche danet qihoch Taajjato Kabbadi. Kafi guude Geeshi dubbiye goyo kitaamite quyona iibaare shuune koore kexo bune xurittine quye iibaarechina'ona moosho beqqim kuxina'ona tookki shuuraarke xoobon geddite. Dubbiye hille qeejjechinona gamiye koore kechi wulleeno doono Taakkele Alemay shuuraarke xoobocha bo biriitommon kafechochi malleto tunet bune xurittinon quyoona bi xurittino quyeti bunon daggi gabiyoch giddiyoch ebi shuune kuxoch giiti moosho beqqim kuxina'o maacon kuxxi shuuno qaawihe itone. Daakkono dubbiyoch danebeet bune yeeye kemakemon sheeron quyet hinnona bi gawaatiyemmoch ebichommono gochi qeechina'o gaachecho boono tunemmoch koonjo ima shuune toommoch bi beemono gettitone. Yeshiyono bune yeeyon gamichona dubbiyoye beshe guudoch ebichommono Tophiye aagetoch Tophiyechi bi tunemmoch ebiye aafichoye beshon koonjon immi shuuno qaawubeet gooro tunono tiijjitone. Bune xurittinon quyoch ebichommon bune yeeyona yeeyittino uumi bi hammemmoch daqqi daqqona beeti yaabechina'o boono qoode heenon boono kechemmocho shalligo kotete. Dubbiye goyo kitaamite quyona iibaare koore kechi wulleno doono Taaddese Takki boo qoodona gochi qeechina'o waana bekke beet bune xurittine iriton tachona sheera ligiixon neechoch ubbiyona bi qoode heenon keyo qaawihe itone. Ispoorte qiho waan no beshemmona. Habte International Tekwande Kilabo dojjibe biyagit doychina'on keejjinne kaallich diirite. Ispoorte kuxona shuunoch giitina'och qaawum dego ichemmo tunono Boongi katame kantibeno doono Asmaamaw Addem gettitone. Antene Fiqaadich daakko beete. Ispoorto meeti gaacicho bi tuno arichehe. Andotta ispoorto ashittine iwittinon quyoy beshe gamiye dane budo tuneebe bi womo arichehe. Ebichi xaphona Habte International Tekwande Kilebo harchiyo immibe biyagit doychina'on diirite. Diiret doychina'o boono immit qoyson ispoorto meeti gaacicho tunon getona, abosh daggoche iwittinon quyo, gallaame shuriyona dicona shaahina'on cheqqetete. Diiret doychina'o daakkona macco waana ispoortoch ichebeet gatiyona digeno giishecho bi tunatoch boono tachi mogata getona shalligichitete. Habte International Tekwande Kilebe harchecho Saabom Habtamu Beqqal bi qoodona harche imo bi kottito 2014 maarenatoche kotti tunon biriyona ispoorton no maccena'o giishi ciinoy boono bushishena'o gaawe shuriyona boono dicemmoch boono qoode heenon kaach mogata ite. Ebichi xaphona harcho immibe biyagit 70 doychina'on mocere belletona, keelleshona ebommono a'i belletona keejjine kaallich diirite. Saabom Habtam daakkona ebi shuunena'on bi shuunebeeto mashamit moyo aalloch tunon getona ciinnem kuxina'o qaawum degon geddemmocho echete. Habte International Tekwande Kilebo harchiyon bi immibeeto Geedam, Tiifina Gimboch harche gatton qechona gaace immi toommoch bi beemono arichite. Ebommono gurmashina'o boono gooron tuniyan xaa'och heechiyoy ispoorte gattoch gimona gaace daanoy beshe boono iwittinon quyo boono hakkimo gaata getona bi qoyton immite. Boongi katame qeejje qoco turizimona ispoorte koore kechi wulleno genne Fatiha Muhammad katamoch neexet ispoorte gorena'o gurmashina'o gaawe shuriyona boono dicemmoch boono geddibeet qiico galletimmone itona. Ebi xaa'och daanona wochon beshit Boongi katame qeejje kantibeno doono Asmaamaw Addem daakkona ispoorto ikketinoch, diggitinoch, beshe iwittinon quyoch ooge heenecho tunon gettitone. Doono Asmaam yeshiyona, Habte International Tekwande Kilebo tunaba katame daggoch beet ispoorte gorena'o echebeet echon daq daqqona sheeron quyet hinnona wochoch shuunemmo tunono gettitone. Oogetina shuchet Kafi Televizhiine dabbechina'o tanachich qannis goore hanena'o ittosh dabbitone bishahi beeto. Hanena'on giddiyabe Tsiyon Taaddale agu geddet. Echet no ade qannayena'o dabbemna'one ittosh beet beetoch diggo.